Azul fell-awen. Ass-agi aql-aɣ akked yiwen unaẓur, d yiwen i ixedmen aṭas di tẓuri, d yiwen ixedmen aṭas di ṛṛadyu tis snat. Aql-aɣ deg uxxam-is, ad d-nawi yid-s asqerdec ɣef aṭas n temsal, ddut-d yid-neɣ. Azul fell-ak a Dda Muḥ Saɛd. Azul, azul, assalam ɛlikum. Merḥba. Merḥba. Acu ukamiraman-agi? Donc, ass-agi-nni ad nawi yid-k awal, nebɣa ad k-id-nesteqsi amek i d-tufiḍ iman-ik d anaẓur? Ma nezmer ad d-nefk asteqsi-agi-nni. Iman-iw, tamezwarut ad d-iniɣ, illa wanda, anaẓur-agi meḥsub, llan wid i t-yessnen ma yettɣenni d anaẓur. Akka. Kul yiwen amek yeqqar, ihi. Tura ma ak-d-nniɣ d anaẓur ur cennuɣ ara. Ma cniɣ akka kecṭaḥ tiblagin-agi kan n teḍsa, ṭṭef-iyi wanda iḥettem lḥal ad nefk kecṭaḥ n temseḍsa, yessefraḥen amdan, ad d-yerren asurir i uqadum n umdan, axir wala ad tesruḍ quand même. Oui, c'est sûr. Donc, balak dagi ɣilen nekk cennuɣ, ur cennuɣ ara. Ur ssineɣ ara ad wteɣ agiṭar, ɛewjen ifassen-iw. Non, taẓuri tettaɛ, taẓuri. Asefru, ixeddem ayen akk, kullec d lfen. D tidet. Yiwen ma d-yili d anaẓur, tafeḍ ixeddem, tafeḍ lecɣal-is akk meɛnen, lecɣal-is akk. Donc, keččini txeddmeḍ les décorations deg yexxamen. D tidet. Donc, d anaẓur déjà qbel ad taweḍ ɣer ṛṛadyu. Wagi d ayen i d-ḥefḍeɣ di Fransa, a Yusef. 1957, mois de juin, mois de juin, juillet, akken, d lɛid, d lɛid, cfiɣ d Remḍan, mbeɛd Remḍan. Ruḥeɣ ɣer yiwet n lqahwa akken, nekk d yiwen, dɣa mi yi-d-yenna, je vais te présenter Farid Ali. Farid Ali, ufiɣ-t dinna, akkagi. Dɣa netta yemsellam yid-s, nemsellam irkul. Dɣa yenna-yi-d, keččini, tiens, yenna, keččini i k-ḥwiǧeɣ. Ttbaneɣ-as-d meẓẓiyeɣ, nekkini d ṭṭay meẓẓiyeɣ, ur sɛiɣ ara aksum aṭas. Ttbaneɣ-d meẓẓiyeɣ, dɣa nniɣ-as, acu ma tḥemmleḍ a si Farid? Yenna-k ad xedmeɣ nnuba, wid icennun ḥfaḍen, akka ad tḥefḍeḍ. Nniɣ-as, awah, ur cukkeɣ ara ilaq-ak a si Farid. Yenna-k ayɣer? Nniɣ-as, axaṭer ur ssineɣ ara. Iṭṭerḍeq s teḍsa si Farid. Yenna-k ak-qqareɣ ak-sḥefḍeɣ, i d-qqareḍ ur ssineɣ ara. I lukan tessineḍ ayɣer ak-sḥefḍeɣ? Yeɛni ur nni ara inu akken. Ihi mbeɛd yekkes-d lkarṭa, yenna ẓriɣ. Atta lkarṭa-yagi, ass lflani, ad nexdem l'émission n lɛid. I lɛid, ad tt-nesɛeddi ar Lezzayer. I txeddem tous les dimanches matin. L'émission spéciale, i tifnan akken deg uzneɣ. Acu n useggas tagi? Llan 57. 57, ouais. 57 akken, amek, yenna-k ad d-ruḥeḍ ɣer din. Acḥal i ferḥeɣ akken ad issineɣ ṛṛadyu-agi, amek tga akka, kikagi ujaɣbub, ad tmeslayeḍ s lbeɛd, u ad d-slen, est-ce que ajaɣbub d lxir, ferḥeɣ mačči. Nniɣ-as ad d-aseɣ. Cfiɣ ifennanen kullec, cfiɣ ɣef Meṣṭafa Lɛenqa, ad t-yerḥem Rebbi. Aneggaru iseggra-d Ccix Lḥesnawi, yenna-k ad yili Ccix Lḥesnawi. Ah, nniɣ-as dɣa ad d-aseɣ. Yenna-k, ah. Mbeɛd mi d-sɛeddin akken wid icennun s nnuba, iseggra-d Ccix Lḥesnawi d aneggaru. Yuɣal inṭeq-d ɣur-i Farid Ɛli, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-k, keččini tura i amecṭuḥ i d-yusan ar ɣur-neɣ, ilaq imi k-id-neɛreḍ, ad ɣ-d-tiniḍ kra dagi, ad ɣ-d-thedreḍ cwiya. Ur skiddibeɣ ara nekkini ɛuggneɣ, ɛuggneɣ, ttwaliɣ akk tafat-nni, ttwaliɣ akk amek i tudyuni, lḥaǧa ur ɛemmer ẓriɣ di ddunit-iw. Ur ẓriɣ ansa ad d-bduɣ ameslay. Iqqim-iyi-d kan, ilaq ad d-iniɣ, iḥerṣ-iyi-d, yeɛni ad nerkez. Nniɣ-as a ccix, a Si Farid, nekk ad ak-d-iniɣ as-nini i ccix ad ɣ-d-yawi tuɣac-nni-ines tiqdimin. Dɣa Ḥsen, ad t-yerḥem Ṛebbi, yenna-yi-d: "Rǧu ay amecṭuḥ, rǧu ay amecṭuḥ, rǧu." Nniɣ-as: "Ayɣer a ccix? Ɛni ɣelṭeɣ?" Inna-k: "Meɛlum tɣelṭeḍ." Inna-k: "Tenniḍ-as i Farid a ɣ-d-yawi yiwet tuɣac i tuɣac-nnes tiqdimin, akka as-tenniḍ." Nniɣ-as: "Akka s-nniɣ a ccix." Inna-k: "Nniɣ-ak a mmi, tuɣac n ccix ur ttaqdament ara." Wagi d awal gummaɣ ad t-ttuɣ. Tura di leɛnaya Rebbi, melmi k-yehwa s ccɛer, ad t-nawi, is ttaqdament tuɣac. Yettmettat ara akken ad qqiment. Awal-agi, yemmut i d-yenna, Rebbi yeḥḍer, yeḥḍer. At ṛṛeḥma. Yemmut ara. Nekk ad steqsiɣ a Dda Muḥ, amek i d-tufiḍ iman-ik di ṛṛadyu tis snat? Telliḍ, tura teḥkiḍ-aneɣ-d ɣef amek telliḍ di lɣerba. Kečč i d-nebda yal lɣerba, déjà kecmeɣ ɣer Radio Paris, moi. Kecmeḍ ɣer Radio Paris, mbeɛd amek i d-tufiḍ iman-ik dagi di ṛṛadyu tis snat? Alors, placé le 18 avenue du 1er novembre. Yiwen ubulvar yesɛan tarix, icudd ar tura n Lmubaraka, 1er novembre, yezmer ḥedd n Lezzayer ad t-yettu. U ṣṣenɛa, sɛiɣ ṣṣenɛa. Donc, ttasen-d akk ɣur-i. Ma nniɣ-ak ulac win ur xdimeɣ ara, lukan tḥesbeḍ ur ttselligeɣ ara. Les ministres akk, les ministres, les hôtels, la pharmacie centrale. La pharmacie centrale, ouais. Tusma ussan-nni qrib siwa kečč i yellan, kečč i yesɛan lfen-agi. Qlilit, tusma waḥed tlata les entreprises, yid-neɣ. Ur cfiɣ akkagi. Yella yiwen xedmeɣ ɣur-s yakan déjà, ula d sṭaliɣ. Mbeɛd mi ruḥen Iṛumyen, xedmeɣ yiwen d aqbayli, aqbayli d amasyu, ssawḍeɣ-as sslam, d argaz n lɛali, isem-is Mufeq Saɛid. Ttmenniɣ fell-as aṭas aṭas, nusa-d taswiɛt akka s ucekki-tt. Mbeɛd sṭaliɣ lkunṭi. Et donc, uḍḥeɣ-d di la 21 premier novembre. S anda ɣur-i ṣḥab la RTA. Nekk uqbel akken ttruḥuɣ kan akkagi di Lebgi à la Rioche. Asmi d-usan, nnan-d ad txedmeḍ, anida, nnan-d la RTA, boulevard des Martyrs. Ǧǧan-iyi-d l'adresse, mi ruḥeɣ anwa ara steqsiɣ, fkan-iyi directeur des moyens généraux, ad t-ẓreɣ. Monsieur Moursali isem-is, mazal cfiɣ fell-as. Ruḥeɣ, yesken-iyi-d lxedma ara nexdem et tout ça. Ktaleɣ, xedmeɣ akk tout acu ilaqen, sen-présenter lḥaǧa, les échantillons n wacu ilaq. Dɣa xedmeɣ-asen un devis u qeblen-t. Asmi t-qeblen, ilaq ad awiɣ ixeddamen. Lxedma teḥwaǧ ara xilla ixeddamen. Xedmeɣ intérieur, intérieur-agi, rebɛa medden akkagi i xedmen lḥaǧa n wayen. Nexdem leḥyuḍ, nexdem les plafonds, nexdem lqaɛa, nexdem rriduwat di leḥyuḍ, les beaux rideaux. Ṛṛadyu neɣ wala tilivizyu, kečč d décor kullec waqil. Ahat mačči kullec, zemreɣ ara d-iniɣ d kullec d nekkini. Tmeqqret ṛṛadyu. Meqqer. Tmeqqret, les bâtiments, sɛan les bâtiments sɛan neuf étages et plus trois sous-sols. Trois sous-sols d akessar. Tura nnan-d bnan-d yiwet nniḍen tis snat, bâtiment nniḍen. Donc xedmeɣ i les directeurs deg umezwaru-nni. Ma les directeurs xedmeɣ studio, semḥen medden yani vraiment standard, xelleɣ. Mbeɛd i biruwat, les directeurs akk la sen-txedmeḍ akk. Anda d-lak xedmen akk yadan, cfiɣ nexdem i huitième étage, ɣef ass amezwaru akk. Wwiɣ-as huitième étage nuli, nsuli dduzan akk. Mais dɣa Monsieur Moursali, directeur, ad t-yerḥem Rebbi anda yella tura, ujeɛbub-agi ttmeslayeḍ ad tesleḍ s lbaɛd, Nekk radio, nniɣ-as, je me suis pas intéressé à la télévision, akter radio, xaṭer ad d-nini yiwen wawal, ad d-iniɣ yiwen wawal tura akkagi, cukkeɣ deg umkan-is. Radio d yemma-s n télévision. Akken bɣun télévision, télévision d yemma-s, radio turew télévision. Donc qelbeɣ ɣef radio-nni, wagi ẓriɣ di Paris, i d tin i bɣiɣ ad ẓreɣ deg amek i tga. Ẓriɣ-t, participer akkagi studio enregistrement akkagi n la rue Hoche. Amek ara ẓreɣ? Nniɣ-as ih, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ lɛibad-nni i d-iheddren, ad ten-issineɣ. Selleɣ-asen, ma ur ten-ssineɣ ara. Tirk Meẓyan Racid, ad t-yerḥem Ṛebbi, zemreɣ akken, d win ay yeskecmen, neɣ yeččur d la psychologie. Yessexdem-iyi akken ur bɣiɣ ara nnaqal. Dɣa yenna-k arcki akka wa. Mi rriɣ akk ixeddamen, rriɣ un chef d'équipe yessen lxedma akken ilaq, ttekleɣ fell-as. Nniɣ-as tura atan xedmet akka, rret akka, rret akka, ḍebber aqerru-k, ɛyi. Bon, neṭṭef asansur, nṣubb d akessar au troisième sous-sol. Dinna neddewwar imaren, les présenter akkagi, mi rriɣ le badge, tout ça. Dɣa widak icennun akken ssneɣ, selleɣ-asen, ttɛeqqaleɣ-ten i ṣṣut. Ṣṣut-nsen. Wihin d flani, wihin d flani, wihin. Bon, iqqar-asen wagi ixeddem ɣer usawen d adécorateur, akka, akka. Ixeddem ɣer usawen. Dɣa deg wass-nni, ad awiɣ ixeddamen, mi plaṣiɣ ixeddamen-nni kan, hop, ad ruḥeɣ d akessar, lbak sɛiɣ, ad dewwireɣ. Après, ad kontaktiɣ widak-nni. Ẓriɣ Maric, ad t-yedker Ṛebbi s lxir. Maric, hedreɣ yid-s d amezwaru. Yella yiwen qqaren-as le baron. Le baron d aberkan, d aberkan d lxaliqa Ṛebbi, nekkni neḥseb d aṣeḥrawi. Daɣen yettqeṣṣir mliḥ, intelligent. Après, yella Mǧahed Muḥemmed, yella Mǧahed d atiknisyan, yella Mǧahed ixeddem i lbiru, Mǧahed deg ɣef tliṭ. Llan, matalan, Si Smaɛil, Si Smaɛil d wayetma-s, yella Si Smaɛil, yella Si Muḥend Ameẓyan, Si Muḥend Ameẓyan, ṛṛay n ddin, niɣ ad ixdem nnuba ṛṛay n ddin, yella meqqren deg-sen, lḥaǧ. Yella Si Muḥend Ameẓyan, Si Muḥend Arez. Naf après cwiya cwiya xeddmeɣ akka s nekk, cwiya ccɣel participant. Mois de septembre, ma kecmen arrac ar lakul, xedmeɣ, mbeɛd ssneɣ Ṣaleḥ Waɛmer. Xedmeɣ si xali-s, les biruwat-is i Lḥerrac, netta ixeddem kan s la topographie. Ad t-yedker Ṛebbi s lxir, xali-s, ad t-yerḥem Ṛebbi, At Ḥmed Warak. Ufiɣ-t dinna, lliɣ sliɣ-as kan i ṛṛadyu. Yettɛawan Si Smaɛil ṣṣbeḥ. Mi s-sliɣ, dɣa nniɣ-as mačči kečč i ixeddmen akka Si Smaɛil? Nekk, d nekkini. Nniɣ-as mi txeddmeḍ très bien. Ack-ik, Allah tgerrzeḍ. Nniɣ-as, yuɣal d ameddakel-iw. D aḥbib-iw akken. Mi nsellek lxedma dinna, qrib ad kecmen arrac ar lakul, nekk iwweḍ-d mmi amecṭuḥ-nni ad yekcem ar lakul. Donc, cfiɣ amek i cfiɣ akkagi en 76. Netta ilul di 71, 76 ad yekcem ar lakul. Ça me fait rappeler le point-agi, tesmekta-yi-d akkagi. Alors, nniɣ-as Zina, ma ad xedmeɣ un petit banc akkagi, ad ɛerḍeɣ ad xemsa medden neɣ cwiṭ. Wid ilaqen. Wid ilaqen, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ tameɣra, mais ad nexdem akkagi qeṣṣaren. Ma d-ɛerḍeɣ ar ṛṛadyu n Ṣaleḥ Wamer akk. Ṛṛahi neṭṭef un appartement weḥd-neɣ, u ɛerḍeɣ-d directeur de trois chaînes radio. Qqaren-as, sslam d ameqqran fell-as ula d winna, Cennan Muḥend Arezqi. Winna ssneɣ-t, xedmeɣ-as, yeṭṭef directeur de l'information professionnelle électronique. D tagi yesɣaren les techniciens, centre i directeur. Yesɛa les moniteurs i yesɣaren. Yenna-k ad tẓer txedmeḍ ridewwat. Xedmeɣ-as ridewwat. Nemmut yiwet centre nniḍen. Yiwet i boulevard Mohamed Khames, yiwet i la rue des Fontaines. Teɛǧeb-as lxedma-nni. Yenna-k ma d-taseḍ s axxam ad txedmeḍ deg uxxam les rideaux. Nniɣ-as ad d-aseɣ, xedmeɣ-as deg uxxam-is. Après nuɣal d imeddukal bien. Iḍḥa-d directeur de trois chaînes. Netta ansi-t? N At Dwala. Ihi ɛerḍeɣ-t-id daɣen a Hanag. Yusa-d même en femme. Beddu acris, sin warraw-is mecṭuḥen, kima. Mi nettqeṣṣir akka d widak nniḍen llan dinna, dɣa nniɣ-as wali kan tura, nniɣ-as tura kunwi a Ṣaleḥ, nniɣ-as tessneḍ argaz-agi a Ṣaleḥ? Yenna-k ur ssineɣ ara, yenna-k yettban d argaz lɛali, meɛna ur ssineɣ ara. I kečč a Si Muḥend Arezqi, Monsieur Cennaw, tessneḍ aqcic-agi? Nniɣ-as non, ur ssineɣ ara. Nniɣ-as eh ben, vous êtes deg uxxam n réconciliation, tadukli, anda sdukkulen imdanen. Nniɣ-as eh ben, d arraw n tmurt i sin, nekk yid-wen, nekk ay d aberrani gar-awen. Nniɣ-as kunwi d At Dwala, nekkini Makuda. Nniɣ-as eh ben wagi, dɣa j'ai profité de l'occasion. Ruḥ a Ṣaleḥ, yenna-yi-d, nniɣ-as ur txeddmeḍ ara nnuba keččini. Kečč i s-ixeddmen nnuba, Si Smaɛil mazal ixeddmen nnuba. Ma ad iɛeddi kan, yettnecraḥ akk, ixeddem les informations, les faux informations, tout ça. Tuɣac marche arrière. Dɣa yenna-k la xedmeɣ demande i d-fkin ara nnuba, mazal. Dɣa nniɣ-as, yewwi-d Ṛebbi wagi, nniɣ-as Monsieur Cennaw, en tant que directeur, nniɣ-as amek wagi ẓriɣ, ma terriḍ ddehn-ik, ad k-xedmen Si Smaɛil, akka, akka. Xdem la demande ad s-tefkem nnuba, ayɣer ur s-tefkem ara nnuba? Yenna-as d tidet? Yenna-as ah. Tesɛiḍ taxi? Yenna-as sɛiɣ, sɛiɣ double. Yenna-as azekka ṣṣbeḥ. Azekka ṣṣbeḥ ad d-yaḍ la rue Acaɣur. Yenna-as ad d-yaḍ dinna. Awi-d taxi. Akka ay d lbidaya meḥsub. Alors, azekka n ṣṣbeḥ nruḥ. Nniɣ-as nekk cfiḥ ad d-aseɣ, monsieur directeur. Nniɣ-as ha, Muḥ Saɛd, ha, rwaḥ. Nniɣ-as ad tiliḍ, ad tiliḍ, rwaḥ. Nniɣ-as ad tiliḍ, d acu ur lliɣ nekkini, ɣer ma décourager ɣef yiman-iw. Nniɣ-as rwaḥ. Yettinsisti akken fell-i. Nniɣ-as ad d-aseɣ, ad serseɣ fell-ak. Nruḥ. Ṣṣbeḥ nruḥ, newweḍ ad nẓer aplanṭu, nniɣ-as nebɣa ad nẓer directeur. Yenna-k tesɛam rendez-vous? Nniɣ-as ala, ur nesɛi rendez-vous. Yenna-k amek ihi, ad nruḥ kan akkagini. Nniɣ-as ruḥ, ini-as tura directeur-agi usan-d sin medden ttqelliben fell-ak. Neɣ siwel-as i tilifun. Dɣa yuɣal yessawel-as i tilifun. Yenna-as anwa-ten, ismawen-nsen, yenna-k ismawen-nwen, fkiɣ-as ismawen-nneɣ. Yenna-as a Wehni, deh, ɛayed-ik-id. Dɣa yezwar zdat-neɣ, yewwi-yaneɣ. Newweḍ ɣur-s a sidi, nqeṣṣer akken. Yenna-as, isawel-as i yiwen qqaren-as Ɛezdin. Ɛezdin-agi wis yefkan, d win i yettmuddun les émissions. Ziɣ ixeddem-itent i kra medden nniḍen. Ɛezdin-agi ur ẓriɣ anda d-yegra tura, ma yemmut neɣ ma meqqer di leɛmer. Tura ma yemmut fell-as yeɛfu Rebbi, ma ulac. Iqqar-as kan, "Rǧu, ar d ak-d-iniɣ, ar d ak-d-iniɣ." Isawel-as Cennawi. As-d, yenna-as ṛwaḥ, isawel-as i tilifun. Yenna-as ṛwaḥ, ɣiwel. As-d. Ad d-ikcem tifanaḍ. Yenna-as, Ɛezdin, yenna-as, pourquoi tu mets les bâtons dans les roues pour que la chaîne ne tourne pas? Yenna-as, à qui je mets les bâtons? Yenna-as, wagi, par exemple, yefka-ak-d, netta yella taxi ɣur-s i tella. Yenna-as, wagi, yefka-ak-d taxi bac ad s-tmuddeḍ l'émission. Atan sɛeddayen tuɣac kan pour rien du tout. Quand l'émission xir n tuɣac. Neḥwaǧ wid ara ixedmen les émissions. Ilaq ad nsali aswir n ṛṛadyu n teqbaylit. Amek? Ah, yenna-as meḥsub j'ai pas fait exprès, yenna-as nniɣ-as rǧu, yella yiwen n étudiant, ma ad d-iffeɣ les vacances-agi ad t-iɛiwen. Ad s-fkeɣ ad t-iɛiwen, ad ixdem akk yid-s. Yenna-as ayɣer? Yenna-yi-d wali-yi-d win ara yi-iɛiwnen? Yenna-yi-d efk-iyi l'émission, akka i k-d-yenna. Tura ma yenna-yi-d, ma efk-iyi-d win ara k-iɛiwnen. Yenna-as, ur d-yenni ara. Yenna-as, ihi berka ɣef tmesxer, a Ɛezdin. Ma txeddmeḍ ayagi d-ɛeddan, cbukat am tigi. Ɛeddant, ruḥent. Mi tura d nekk i yellan da. Je ne veux pas ad txedmeḍ ṛṛay am wagi. Ma ur tessineḍ ara, ɣer-d ɣur-i ad k-sekneɣ. Dɣa yenna-k, yenna-as, ass n letnayen, ass n letnayen nniḍen, ass-nni n letnayen. Yenna-as, ass n letnayen yezmer ad d-yas ad yesseǧǧel. Dɣa ass n letnayen-nni imaren, dɣa yenna-d Ṣaleḥ, nniɣ-ak ad nruḥ ad tettekkiḍ beṣṣeḥ. D abrid amezwaru ara yexdem weḥd-s. Nniɣ-as sɛiɣ, a Ṣaleḥ, sɛiɣ lxedma, sɛiɣ ixeddamen, tusam, akka nekkini. Yerna d'abord ur ssineɣ ara. Dɣa yenṭeq-d directeur-agi, isem-is Cennawi, ad t-yadker Rebbi s lxir. Yenna-k, "Aha, a Muḥ Saɛd, aha, ad tiliḍ, ad tiliḍ." Ur ssineɣ ara amek, Cennawi, ur ixeddem ara lecɣal-agi. Xḍiɣ akk deg lecɣal am wagi. Yenna-k, "Aha kan ẓriɣ, aha kan ruḥ kan tsellkeḍ. Ad tḥefḍeḍ." I yeẓra-k, yeẓra-k tusma, yessen-ik amek tettqeṣṣireḍ. Yemken, ẓriɣ amek, am icum deg-i la lḥaǧa, neɣ amek. Dɣa yenna-k, ha, Muḥ Saɛd, ad tekkiḍ, ha, ad tekkiḍ, i yeqqar akka. Nniɣ-as, ad tekkiɣ, ma ad yi-d-tɛawnem, nekk, ulac, ad yi-d-tɛawnem. Bac cfiɣ ɣef l'émission tamezwarut i nexdem. D tin akka i ɣef cfiɣ amek i tt-nexdem. Tanwa teṭṭef-iyi aqerruy-iw, d abrid amezwaru ad leɛbeɣ dduṛ, ad nexdem sketch. Sketch-agi nexdem-it, taksut yuran ma d Ṣaleḥ Waɛmer d Ɛezdin, ɣer ur tt-yuran. Ixdem aḥeddad, ccix n taddart, meḥsub d aqehwaǧi. Alors, nekni sin-agi yid-neɣ, wis tlata yelɛeb Ɛezdin-nni yid-neɣ. Ilɛeb yid-neɣ, ma d aqehwaǧi, ttuɣ tura akken i d-ilɛeb. Alors, tura akka ad leɛbeɣ sin les rôles, sin les rôles, ad leɛbeɣ d ccix. D ccix, "Ṣbaḥ lxir a tarwa. Amek akka tettilim a tarwa? Ad ruḥeɣ ad sweɣ lqahwa, ad tewjed lqahwa, a Ɛli, a mmi, aqehwaǧi zeɛma d Ɛli. Ma tewjed lqahwa, as-yini tella lqahwa. I ciṭuḥ n waman yeḥman llan, ad ssirdeɣ, ad ẓalleɣ lefjer." Ad nettruḥ ad nexdem taḥanut, sṭebṭeb, sṭebṭeb taḥanut, tusa. Ḥseb ifellaḥen, ad ruḥen ad xedmen taḥanut, ttruḥen s lqahwa. Ihi, ttaɣ-d takti tamezwarut, meḥsub bac ur d-tenzi ɣezzif ara, ad tsellek. Ccix-nni ad as-yini i yiwen deg ifellaḥen i d-yusan s lqahwa, yenna-as, "Ayɣer akka a mmi dagi tesseḍ lqahwa?" Yenna-as, "Ayɣer ur teswiḍ ara a mmi deg uxxam-ik? Ad tesweḍ deg uxxam-ik a mmi, teɣli bezzaf fell-ak, teɣli-ak." Netta itess baṭel, yettak-as baṭel uqehwaǧi-nni di taksa akken tura. Acu aqehwaǧi ad as-isel, ma as-yini, "Ayɣer ur tesseḍ ara deg uxxam, teɣli-ak fell-ak a mmi, sew daxel deg uxxam-ik a mmi." Dɣa aqehwaǧi ad as-yini, "Muqel tura, subḥan Allah. Ad ttakeɣ lqahwa baṭel. Ur sseḥmuɣ aman ad issired, ad tmuẓɣel. Ur yesɛi ṣṣeḥra ciḥ akelyan, ad s-iqerreb s tadqa." Aha kan tura deg ufus-iw ad d-ɣliɣ. Le prochain zeɛma, aql-aɣ deg yiwet n texte kan meḥsub, mais ad d-yuɣal, ad d-yas kif kif. "Asbaḥ lxir fell-awen a tarwa, acu tettilim a tarwa?" Ad as-nini: "Aslama a ccix, aslama a ccix, a ya ccix-nneɣ, aɛṭik ṣaḥa", hekda wali. Bon, la gentillesse-nni. Ad as-yini: "Tella lqahwa?" "Tella lqahwa." Tewjed lqahwa-nni. Ad as-yini: "Tella, tella lqahwa." Ad as-yini: "I waman yeḥman llan?" Yini-as: "Ass-agi aman yeḥman ulac." "I waman isemmaḍen?" Yini-as: "Ulac." "S wacu akka tessewweḍ lqahwa ih?" Yini-as: "A ccix, ass-agi s ttaymum i tt-nessew." Akka ara tsellek la pièce. S ttaymum. S ttaymum. S ttaymum. Tellement ikellex-as amzun, yesḥerc-as, ad d-yerr ayen yesserba ad txellṣeḍ. Yerna ay aman ma teswiḍ. Ma teswiḍ, ur tessiɣeḍ yes. Alors, la pièce, cfiɣ fell-as akkagi, nniɣ, "Akal." Isem-agi n Dda Ḥemmu, est-ce que la première pièce i isemman Dda Ḥemmu, neɣ amek i d-yusa yisem-agi, i qqaren Dda Ḥemmu? Ah, Dda Ḥemmu-agi tura, zemreɣ ad k-iniɣ, meḥsub nleɛb-it nekk d Ṣaleḥ Waɛmer. L'idée tusa-d sɣur yiwen iḍeggren uraw n ccemma ddaw yiles, ad tɛekkem fell-as, ad d-teffeɣ d la comédie telha. Ass-a d Rebbi d Maric l'idée-agi. Mbeɛd nleɛɛeb-itt i Ṣaleḥ Waɛmer. Ad icum, beɛd Dda Ḥemmu, Dda Ḥemmu, amek daɣen awal Dda Ḥemmu. Yiwwas ass-nni, ass-nni amezwaru skerkwaɣ, yak tusa s u régisseur. Yak, marki le PV-nni, yak, nekk ɣileɣ, welleh ma ẓriɣ belli ttxelliṣen, nekk ala baṭel, anɣel. Awrḥal, yenna-yi-d, ǧǧiɣ ciṭ, ǧǧiɣ cwiya, asmi kecmeɣ, daɣen illa Meẓyan Racid. Yettḥellil deg-i ad kecmeɣ, ad kecmeɣ, nekk nniɣ-as ur zmireɣ ara, ur ssineɣ ara. Yeqqar akken ɛiwen, agi txedmeḍ dagi deg Wehran. Nekkini ur zmireɣ ara, dagi txeddmeḍ. Nniɣ-as, ur zmireɣ ara, llan ixeddamen, sexdameɣ ixeddamen, ma ruḥeɣ ad xedmeɣ dagi, entreprise ad ikuli, ixeddamen-agi anda xedmen. Ma xxamen, ma lfamilyat-nsen msakit, xeddmen akid. Yenna-k, aha, ɛni tɣileḍ wigi xeddmen dagi, d aseǧǧel i ttseǧǧilen, ad tseǧǧleḍ melmi k-yehwa, nnuba ad d-tɛeddi, lxedma-k ad txedmeḍ. Ah, nniɣ-as, ma akka, yerna yenna-yi-d awal daɣen, yenna-k, ihi ma ɣelqen ṛṛadyu-agi, ur ttlummut ara fell-aneɣ. Nniɣ-as, ayɣer ad tt-ɣelqen? Yenna-k axaṭer ara d-qqaren nnuba, ara d-qqaren imeqqranen-agi, ad d-qqaren ma yella ttruḥ akkagi ṛṛadyu-agi, yeǧǧa-tt lweqt tura, lluɣa-agi n teqbaylit yeǧǧa-tt lweqt, yiwwas ma yella kul ass d nekkini, kul ass Crif Xeddam, kul ass d wihin, imenzayen-agi yellan dagini, yiwwas ad d-inin ur nesɛim ara wid ixeddmen, ulac ajdid. Ad tt-ɣelqen. Ah, nniɣ-as, ma akka d ass-a. Alors, dinna i ɣileɣ baṭel. Ɣileɣ ad ruḥeɣ axxam baṭel, ulac uɣilif. Au final, ass-nni amezwaru mi nexdem dinna i ṛṛadyu, uksawen n Boulevard Marty. Mi nsellek neffeɣ-d irkul, nekk ur ssineɣ ara ttestenyayen. Ffɣeɣ-d belxef uṣbeḥ, ruḥeɣ lxedma-inu. Dɣa ilaq ad tɛemmer, abriɣ aṭumubil. Dɣa yenna-k, yettqellib fell-ak u régisseur. Nniɣ-as, ayɣer? D acu d-nniɣ, ɛni yelha ara? Ur s-neɛǧib ara, d tidet akka? Yenna-k xaṭi, yenna-k ad testenyiḍ. Ayɣer? Ayɣer ad testenyiḍ? Ini ad testenyiḍ le PV-inek bac ad k-id-xellṣen. Ah, nniɣ-as, ṣafi, ṣafi i d-xellṣen? Inna-k, ah, gma-s ara k-id-xellṣen. Ah, nniɣ-as, ihi tgerrez akkagi. Xaṭer akkagi timucuha tiqdimin, vraiment. Ah, nniɣ-ak, mbeɛd nexdem akka ccemma, teɛǧeb medden. Teɛǧeb medden, nexdem un personnage caché, d uffir. Ur d-iban ara d nekkini neɣ d Ṣaleḥ Waɛmer, ma nehder akken d yiwen nniḍen. Xaṭer ad d-msiɣ, ma ad d-msiɣ akkagi. Nniɣ-as, ɛeddi a mmi, awi-d azen, awi-d, qqim dinna, awi-d azen, qqim dinna. Ma as-iniɣ, ma ad d-msiɣ kan, mačči kif kif. Tettban-d un autre personnage caché. Nleɛb-it akken, yiwwas, directeur yenna-d akken awen ur d-rennut ara. Nxeddem i rebɛa akiden. Illa Ǧamal Fraḥ deg Rebbi s lqerban, ssawaḍeɣ sslam d ameqqran. Tella txeddem akiden ɣer tmeṭṭut, ttuɣ isem-is. Txeddem akiden ɣer Dehbiya, ad tt-yerḥem Rebbi. Tinna yecnan deg tmengellat, anda teǧǧiḍ mmi, akka. Alors, donc, rebɛa yid-neɣ i nxeddem. Yesla-d akka directeur-nni, yenna-k, yessawel-iyi-d, ruḥ, yenna-k, nniɣ-as, ayɣer, yenna-k, ayɣer i d-ternam wis xemsa? Nniɣ-as, ur d-nerna ara a monsieur directeur. Yenna-k, d nekk i s-yeslan. Ihi, tella tenwam ur selleɣ ara akka i ṛṛadyu. Sliɣ-as, yella-d wayeḍ. Umɣar-nni, amɣar-nni. Voilà, nniɣ-as xaṭi, c'est un personnage caché kan, a monsieur directeur, dɣa yiwen. Axaṭer, yenna-k, ihi dayen, ihi dayen. Donc, qqim akkenni, am akken nleɛɛeb akkagi, merra d netta, merra d nekk i Ṣaleḥ, deg Rebbi s lxir. J'ai oublié Réja, mais Ṣaleḥ, argaz n lɛeb.